Ki khon khynroo khyllood wa da pyndep yei chah sikai chet baam wa tip kam ka street food vendor stand alone, wa da leh da ka Kreta Solutions Training Academy, deiwa kyrchan poisa ka Meghalaya Skill Development Society, chirup i yakreh lang wa ka Kiang Nangbah Government College Jowai, ha ka 9 tarik uni u bnai da yoh pdiang certificates ki deilang wa ki tiar chet wa kynthup ya ka stove, chirup wa u kum kas wa khian kam ka dak wa nadooh kani ka sngi, kini kiwa da pyndep yei chah sikai u sdang noh ki yei kam, deiwa yeng ha yong ki hi i kjat. Kini kiwa da pyndep yei chah sikai da em ki 52 ngut, wa i chah sikai ki toh 3 bnai, deiwa khlem su iwon iwon. Ha ka yalang wa pynlai da u Sonjoy Shylla, Centre Head Jowai, ha auditorium ka Kiang Nangbah Government College da emlang u MLA ka Jowai u Wailat Miki Shylla, ka Kong D V Lyngdoh MCS Additional Deputy Commissioner West Jaintia Hills District, ka Principal ka Kiang Nangbah Government College ka Doctor E M Blah, u Dasan Warlait Thma, Coordinator ka Kreta Solutions Training Academy, u Lambormi Suchen, Skill Development Officer West Jaintia Hills District, u Kolden Dkhar, Skill in Charge Kiang Nangbah Government College wa kiwi kiwi. U kongsan yong kani ka sngi u Wailat Miki Shylla da kyntu u ya kini ki khynroo khyllood, wym toh u pynsep ai ki yei sikai wa da yoh ki, kamjooh ki tiar wa ka sorkar da e ko ha ki. Neibhah lada em kiwa pynsep ai, ki tæ da man ki kam kiwa khang lad ya kitu kiwa em sakhiat i thrang wow leh yei ni i kam, wa ma deiwa yoh sakhiat ki ka lad u chah sikai katwon da man iwa pynmyntoi ya ki, kamjooh ya ka yung ka sem yong ki. Da ong u leh wa hawa da pyndep yei sikai chet na jrong wa yoh leh ya ki tiar, toh u sdang kreh wat yei tæ i khih, ymtoh wow lai chah sikai sa ha kiwi won ki lain. Neibhah lada leh kam tæ, ym ye u pliah ya kawon kawon ka kam. I khih boon ko tang kat cha wa khyruñ, wat ki kamwa khian dooh leh da wan kreh da kiwa nabar jylla, wat hawa toh ka kamwa ye hi u kreh da i leh, da ong u Wailat. Heijooh i por kyntu ya ki khon khynroo khyllood, wa lada em kam yarap ki neibynta kawon kawon ka kamwa sdang ki, u mano u wa smat wow kyrchan, wow e yarap ya ki. Ka khih boon ko, pait la kam, pait kam man katni. Lada phai phi klai phi kat chwa lai ki khih, kini ki khih ko rap khian. Toh boon ki bru kiwa nabar ki wan ki. Lada pait ya dong ki salon ah sniu, hadooh ne ka sngi. Kiwa nong ah sniu toh ki da khar ki nabar. Ki nong ri masi, ki nong ri masi dud, hem dud, hadooh ne ka sngi toh ki da khar ki nong ri. Ki chef, ki nong chet baam, ding baam, hadooh ne ka sngi phi lai cha ki dukan, lai pait ki poh kitchen. Toh either kiwa nabar, ki non-tribal, lada toh ki non-tribal, toh ki pyrlok, kiwa i na Garo, kiwa wan chini, kiwa man, kiwa chet. Tæ kini ki khih waroh toh ki, kiwa ye ki. I ha yung i katni heta Shillong nga ni wa dep, da ya u thoh nong baam kat dang sah samen. Mem nong chet. Thoh chi thoh la ar nai le bnai myo. Manda yoh toh nong chet da ong nga, ong ma nga, nga toh chet da ong khat. Ong nga toh nga chet da ong ka kam, nga chet da nga sait u khlei nga, bi nga chet da. Kat tæ le, tulop yong u, ti phi kat no? 15 hajar chibnai. 15 hajar chibnai chet le. Tang chet ka ru na bam da bam. Ina myo myo sngai le. Tang bam sa chet. Nga kyrpad ni phi wan hoi ni ni tu tæ phi yoh ni tiar da bot phi ha yung da lai lai training sur than. Ini ki kynthai lai training ki beauty parlor na than. Nga kyrpad ni phi yoh da lai phi ni sñiaw ha. Tbit. Neiba kam ko ju ong nga ju ban ni ni kyrtien ko ong. Waroh phi em ni ka sap. Tang em kam phi u pyntbit ya katu ka sap ko phi. Kam man katni i ni ba mi jan waroh hi ni. Pynbu toh iwan iwan i kam man sdang pyntoh i ka suk. Jan waroh tip bai phi hi ni. Man waroh du ku bam KFC bai. Toh toh. Du ku bam du poi Shillong de. Toh man kong toh la cha KFC bam burger bam. U tu la u pli, dang sdang kam phi, u chef. Sdang u. Dem ni tæ na khajak, na khajak u pli ka than yoh lai. Man la popular, man la tanda. Suya. Tang na do ti por hadooh ne ka sngi. I jingkhih hadooh ne ka sngi toh, i toh, KFC, McDonald, wa ka Subway. Ini ki le tylli kiwa capture ya ka food market. Phi le em phi tæ ka lad, hap phi pyrkhat kamtæ. Mo sum tu do ko ma pinga da tang ro wai dukan da itu wai dukan da piang. Yo tang yo ga tulop yo u bam da biang. Em kam pyrkhat jngai. Em kam u experiment ni, ngan tu i jingbam. Kam ong em kam u thola phi u chet itæ jingbam, u wym yoh hajwai. I wym yoh hajwai, i wym le di thong roh hajwai, le dukan i jin, dukan i yong phi ni wa yoh. Kam tæ to em phi ka thong ka to nga, u chna ka tæ ka wi, ka restaurant le ni sdang u chet, ki recipe ki yong nga to, u wym yoh, le da thong i roh. Mo iwa kongsan por khuli ya ka advertisement. Por khuli advertisement to du phi ki nong apply. Boi da ki spah di ka jani. Phi to man phi ku em bha bha, ku cha select, ku yoh i ki training ka, ku yoh i ki start up ku. Kynmo la da phi wan pan sap ai phi ki opportunity. Boi hei thaw yoh phi dang em ki pli ki tu mu kreh ho. Kiwa duh skhiat. Ki boi da yoh ya kini ki start up tools boi ki pli, da yoh ki psa ya ka yung ka sem. Da yoh ki pynlai skur ki diah ya ki, ki yung ki para. Kynmo ngan tu wan la da phi rah phi kini ki start up tools. Buh phi ki hapoh ki yung ka sem ya ki khlem. Ki chim phi, pyrsap ai phi ya ka hok yong kitai kiwa dang mut u ban i thaw. Tæ ne tæ daw nga kyntu e phi, wow sniawbha. Manda rah di kini sniawbha, pynemkam. Bad kamjooh le nga le sniaw ka beno. Nga than kat ni dang em un tu nim. Chi snia chi dang em un tu. Wa ya kari nga dang ong ma em tu khynnah chnong yong i. Pan ya rah un phi. Ong i le i wow. Ong wa to, da sdang wi dukan a sniaw ko chnong. Wam dam u thit tiar dukan ya. Ong a hai, hai, kau tæ hana smat, memang ra, ong mesti wan ya kau tæ hana. Ya wi ra bai. Wa eh, ya nga, mana opi, ya nga kre sorkar. Itæ se wa eh. Tæ ya phi la jo wi la da phi em phi ka business plan ko biang. Lada em phi business plan ko biang kam man kattæ kwah u khana i phi, em ni nong yarap i phi. Khamtam ye phi u chim ka loan na ka PMEGP, na pok Industries Department. Ko em pun ini mo pok Myntdu, ka District Commerce and Industries Center, ko em pun ini pok Myntdu. Ye phi u chim ye ka loan. Ha ka subsidy ko 35 percent u map ka sorkar i phi. 35 percent, ka jingsu ko wa rap e por, i phi por ko biang. Nto u sat. Yoh phi chim ye ka loan, yoh phi chna i dukan, yoh phi. Tæ kynmo le ki kat ki la nga phangai ki bun sin, bun kiwa mem ku calculate. Mem ku khain ngi tæ ka jingyoh. Bun ki bei ki pa ki ong ye, ye nga wan ki tol, ma, sniaw ma. To pun siah ye yoh, ki kat ni mesti rul. Tang ni mesti rul. Tæ kam ti phi mesti rul to, kam man kattæ 7, 8 hajar chi bnai ku dok ñiaw. 7, 8 hajar. Tæ jan ni ku yu jan wa da chong dukan tu heka, tæ jan da chim ji khen jan ya minimum. O tæ jan ya 15 hajar chi bnai. Jan mlai jan. Hadien wa da cut off all the expenses. Nalor kattæ u man ki kitre, ki malik, ki yong phi. Ye phi ki jat ki yong phi. Mesti da bai dukan bine manu ko bile bai dukan bine. Ton to. Mesti da krek mesti rol bile man chim, man chim manda kat ka da chat her, da so chu. Tæ kam ki tæ ki yi, da mu ko khat chim. Tæ em chim mun ki opportunity tæ em kam. U man i ku yai ne, kam ong ne patient. Patient is a virtue. Hap man i ku yai cha kam ong ne. Bai kau pli tu TFC kam ong ne. Kan wa yai cha u kat yu da yak u da slem da yak kat ni le. Nang kan mu be. Ni ti da phi em phi ka opportunity bad na ka liang ka yong nga le. Kam ong ne. Adi lu da yok phi kini ki start up tools le. Le da use kit wa man phi ku kreh ho. Le man phi u kreh stom, bad na ka liang yong nga le nga kloi, u yarap chocho, ya kitæ ki jingemkam yong phi, le dong phi, he wo, pyntaw, pynhe chocho, ya kini ki, ya ki dukan yong phi, le ne kitæ ki jingmut ko ha yong phi.